Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, asina akordu kooperasaun entre MSSI ho Instituisaun Solidariedade Sosiál iha Timor-Leste. Kinta-feira, semana ne'e, loron 12 fulan Maiu, tinan 2022, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, asina akordu kooperasaun entre MSSI, Instituisaun Solidariedade Sosiál iha Timor-Leste. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, kada tinan-tinan Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sempre asina akordu ho Instituisaun Solidariedade Sosiál sira bazeia ba orsamentu ne'ebé prevee kada tinan. Tinan ida-ne'e, governu aloka osan dolar amerikanu millaun 1 ba Instituisaun Solidariedade Sosiál sira. Objetivu prinsipál ida ohin ne'e halo akordu kooperasaun entre instituisaun sira-ne'e kada tinan-tinan, ke sempre ministériu sempre halo, jadi tanba ida-ne'e mak ohin ita halo akordu ho Instituisaun Solidariedade Sosiál hamutuk ho 29 ne'ebé mak ho nia orsamentu ne'ebé mak prevee kada tinan. Iha millaun 1 hodi apoiu ba Instituisaun Solidariedade Sosiál. Sin, sira halo servisu hanesan programa atendimentu sosiál nian ba kada instituisaun sira. Tanba ida-ne'e maka ita prevee kada tinan, ministériu sempre fó apoiu ba ita-nia instituisaun Solidariedade Sosiál sira, hanesan uma mahon sira, Fokupers, sentru komunitáriu, hanesan ohin ita-boot sira akompaña, ida-ne'e maka ita fó apoiu kada tinan ba instituisaun sira. Prosesu kooperasaun ne'e la'o kleur ona, la'ós foin iha oitavu governu halo tan ne'e. Maibé dezde kedas inísiu hahú ita-nia independénsia sempre apoiu hela ba instituisaun sira-ne'e tanba governu ne'e sei labele halo buat ida. Ita konta mós ho ita-nia parseiru sira para bele halo atendimentu ba ita-nia ema sira ne'ebé mak presiza liuliu ba ema kbiit-laek sira. Kooperasaun ne'e la'o kleur ona hodi ajuda governu implementa programa sira, liuliu atendimentu ba kbiit-laek sira. Iha fatin hanesan, Padre Amarianto Adorado, SDB, agradese ba Estadu no Ministériu Solidariedade Sosiál ne'ebé mak tinan-tinan fó nafatin apoiu. Tinan-tinan nafatin apoiu ami. I tinan ida-ne'e ami hasoru problema ida ne'ebé boot, maka hetan redusaun ba orsamentu, kuaze 30% husi orsamentu ida ne'ebé maka ami husu ninian. Haree fila fali ba tinan kotuk, apoiu boot uitoan, maibé tinan ida-ne'e orsamentu ki'ik. Própriu aloka de'it ba buat ne'ebé importante, ba saláriu staff sira-nian, nune'e mós ba iha alimentasaun ninian. Tanba ne'e maka, hanesan ohin ministru nune'e mós diretór jerál rasik dehan, ida-ne'e hetan redusaun tanba problema orsamentu ne'ebé mak ita-nia nasaun enfrenta tinan ida-ne'e ninian. Maibé husi parte ami-nian, instituisaun Fundasaun Lar Santa Terezinha do Menino Jesus Kelikai, koko, maski hetan difikuldade, problema ne'ebé boot, orsamentu ida-ne'e, maibé fiar katak sei ajuda tebetebes ami-nia alin sira iha Lar Santa Terezinha do Menino Jesus Kelikai ninian. Fatin ne'ebé dook, traho difikuldade ne'ebé lubuk ida, maibé apoiu ida-ne'e ne'e loos duni, tulun tebes ami-nia instituisaun, ami-nia orfanatu iha Kelikai ne'ebá. Maski, hanesan ha'u dehan, ho redusaun ne'ebé boot, maibé atividade sira hotu tenke la'o ba oin, no tanba hanesan ami-nia objetivu prinsipál maka atu fó formasaun ne'ebé integradu ba labarik sira, tantu espirituál, formasaun umanu ninian. Entaun, dala ida tan, ami agradese tebetebes ba apoiu tomak ne'ebé mak husi parte Estadu i husi Ministériu Solidariedade Sosiál ninian apoiu ba Lar Santa Terezinha do Menino Jesus Kelikai. Tuir Padre Amarianto Adorado dehan, fundu tinan ida-ne'e ki'ik liu kompara ho tinan kotuk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.